Fabula. Hoc, quaeso, lege. Felix puer Romanus est, Romae habitat. Felix de temporibus antiquis cogitat. Olim Roma non erat, nunc Roma est. Olim Roma oppidum parvum erat, nunc urbs maxima est. Olim pauci homines eo loco habitabant, nunc ibi multi homines habitant. Olim paucae viae erant, nunc multae viae sunt. Olim forum non erat, nunc forum est. Olim templa non erant, nunc multa templa sunt. Olim muri non erant, nunc muri sunt. Olim pontes non erant, nunc multi pontes sunt. Olim aquaeductus non erant, nunc aquaeductus sunt. Olim balnea non erant, nunc balnea magna sunt. Olim theatra non erant, nunc theatra et amphitheatra sunt. Olim imperium Romanum non erat, nunc imperium Romanum maximum est. Olim Gallia et Hispania liberae erant, nunc provinciae Romanae sunt. Olim paucae naves erant, nunc multae naves sunt. Olim mercatores pauca bona portabant, nunc multa bona ex omnibus terris portant. Olim gladiatores non erant, nunc gladiatores in amphitheatro pugnant. Olim Circus Maximus non erat, nunc multi equi ibi currunt. Olim Nerva imperator erat, nunc Traianus imperator est. Olim pater Felicis puer erat, nunc vir est. Olim mater Felicis puella erat, nunc femina est. Olim avus Felicis puer erat, nunc senex est. Tum Felix apparet. Ferox clamat: "Olim non aderam, nunc adsum. Te edam!" Felix clamat: "Minime!" Statim fugit.